Kurmancî, ma ne sora ne goranî, ma ne esîr ne bindestî, ma ne lehçe ma ne dewî. Ma Zazayî ma heyênî zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma Zazayî ma heyênî zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma ra vonî şima komî, pancês milyon ma Zazayî. Dest xo bidên deston yobîn, bi hevaltî bi biratî. Ma Zazayî ma heyênî zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma Zazayî ma heyênî zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Mersin Çolîg Darê Yenî, Xarpêt Çingizçermûg Hanî, Sêwreg Hezro Varto Mutkî, Licê Bucax Argo Wanî. Ma Zazayî ma heyênî zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma Zazayî ma heyênî zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Sila xona pitirgera, Palo Dicle Aksaraya, Arcak Sason Ardahana, Sivas Palo Erzincana. Ma Zazayî ma heyênî zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma Zazayî ma heyênî zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Şima honê xêr omê, sarî çimon ser omê. Hinê heftêk ma eşt pê xo, evana qey aşmêka, di aşma qedîyê. Û ma hinê hon sêr ekron Zaza Televîzyonî, ma hê kiyon şima de, ma hê şima r omşiz dîyeron weşon von, înşallah, îzin quwet Allay. Omşiz di hêb dîyerbaz ma gurêt, yo Dîyarbekir ra, Dîyarbekir Hanî ra. Enş bîyo mîyemon ma, yonê zî Çolîg ma ra omo bîyo mîyemon ma. Ma yin ra z von şima xêr omê. Bi zon zazakî ser, înşallah, dêr weş ma şima r kên. Ma zaf weqît şima nî, evana qey çayê şima z ha şima vera. Xalê mi. Çêrdêg şima, çerêz şima, lewlewo şima, piskivît şima, heme hê şima verid. Afîyet bi şima r. Allahu Teala sağlık, sıhhat, vernî con îmon, bacê sağlık, bacê sıhhat bid şima heme, dertsiz, kedersiz yo dinya. Allahu Teala nasîb şima ay ma z heme ker. Seyfettin Özdemir, ti xêr omê. Ama lomê tu z va. Ma yeka yo derbazêko delal, Çolîg ma ra, lomê yî zî zaf mi weş ome. Tîyara heftêk vêr xalî mi r yo vîdo şirawit. Tabî vîdo ma r zaf yên, dîyerbaz ma r şirawên vîdo. Û dîyerbazik ze ma gên viraştê xo, program xo, gera binê kina xebatê muzîk tede bib. Ha, ma yin gên. Mi vîdeoyî gueş na ser, Allah şahîd, sot yî z weş, dêr yî z weş. Ayaz, Ayazoğlu. Pûnî, cê min xwu ber ser bûnî, dadî û babî ramûnî, qe xatir dercirûnî. Way, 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 way. Her pûnî, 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 cê min xwu ber ser bûnî, dadî û babî ramûnî, qe xatir dercirûnî. Way, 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 way. Saet weş, saet weş, saet weş. Ma îta ruşenî, cixarû xwu pyeşenî, camat yeno şimenî, camat yeno şimenî. Way, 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 way. Bê ma îta ruşenî, cixarû xwu pyeşenî, camat yeno şimenî, camat yeno şimenî. Way, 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 way. Her pûnî, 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 cê min xwu ber ser bûnî, dadî û babî ramûnî, qe xatir dercirûnî. Way, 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 way. Kek Ayaz, kek Ayaz. Bastî payîz weniko, nûnkuerîyeko pediko, patik bigo xwediko lo, patik bigo xwediko. Way, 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 way. Bastî payîz weniko, nûnkuerîyeko pediko, patik bigo xwediko, patik bigo xwediko. Way, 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 way. Her pûnî, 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 cê min xwu ber ser bûnî, dadî û babî ramûnî, qe xatir dercirûnî. Way, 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 way. Ara yazık tınıyor ya. Serî holî rito, mi bînî horî rito, mi ti ra çim şikito, ti mi ra rinimito. Way, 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 way. Ti serî holî rito, mi bînî holî rito, ti mi ra çim şikito, ti mi ra rinimito. Way, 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 way. Her pûnî, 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 cê min xwu ber ser bûnî, dadî û babî ramûnî, qe xatir dercirûnî. Way, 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 way. Her pûnî, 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 cê min xwu ber ser bûnî, dadî û babî ramûnî û qe xatir dercirûnî. Way, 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 way. Abo, Ayaz, ti ma bê çaya, ti xêr ome. Sarî çimon ser. Sarî çim tu weşî wa be, Allah tu ra razî. Bira, ti zê birûsk ome kardeşim, ti pay, tay mend bin lingon ma şî, Allah wekîl. Zaf teşekkür ken abi, Allah tu ra razî. Ti zaf değerli ma r. Veng tu weşib. Sağ ol. Saet tu weşib. Sağ olasın. Qalib ti z weş, ti xu weş, û ti hulekî hena yakışıklı. Xora hul Çolîk ma heme hena yakışıklı. Ti sarî çimon ser ome qirbon. Sarî çim tu weşib abi. Allah tu ra razî. Keyf, hal, weziyet. Hamdolsun. Allah razî abi. Durum tu xu ra qal bik, Ayaz. Vallahi abi emekli ya. Mikrofon ber xu ver. Ez emekli ya. Yo, tamam, bî serî bira bira. Ha, vallahi binê emeklilik binê rob. Hayatı ertelememek lazım. Allah Allah. Ma ertelemiş nike yani. Peki çend ser xebatê tu bibina? 20 ser. 20 ser. 20 ser xeftîya. Tu çend serre, Ayaz? Şu anda 41. Yo, Allah wekîl. Ayaz, zaf genç esen ya. Ti zewecnayê? Ez zewecnayê abi. Baş maşallah. Ti cim nazir. Maşallah la. Yenger tera silom kena, weş onya tera, Allah wekîl. Allah tera razî. Allah yeraz razî ve weş onya. Saat weşib. Sağ ol abi. Vaj, ti çi îş kên? Xebatê tişta wa? Abi, in hal yani emekli, ez müzik uğraşmış ben. Guerê neway sehayê dêr mi est. Zazakî. Zazakî genellikle Türkçe. Türkçe daha zaf e. Ya sêr zon xud bixewtîn ha. Tabii, ti zexlî abi ama mayê xewtîn abi. Ha, sêr zon xud bixewtîn. Zazakiz est ama Türkü binena zaf e abi. O şekil abi. Ez müzikle uğraşmış ben. Saet tu weş, qelem tu weş. Sağ olun. Ana diyerek ti vay tu wa? Anonim. Anonim, he, he. Anonim, evet. Yani ay çıtayı tu nuşt evana. Yani değerlendirme, düzeltme, evet. Poni. Evet. Poni mi hem poni, yani ez in avac abi. Pune esla pune. Ha, pune ra von poni. Evet abi. Allah Allah. Her puni, ez ona puni, bir puni. Xerîb niyome. Evet abi. Sarî çimon ser. O vaşir vun. İşte gerisi tizun abimi, o şekil yo derveta. Saat weş. Zafız weşa. Te heyo neka ça mi tu nişinasna? Ez hatun inke abi xwu emnîyet de xeftîn. 20 serr îşte mi uca görev ke. Çon bi memur se îşte çon zaf müzik çon nişken pa uğraşmış abi. Ya tabii. Bile müzik verî akerdo biro, ister Ama îna yo çî abi mi? Başbakan müzik diyero wonên, cumhurbaşkanı diyero wonên, milletvekili diyero wonên, müzik evrensel, yani serbest müzik kom nişken müzik bidvindarnayış. Kesinlikle Ayaz. Otur abi ama îna yo durum est. Tabii müzik her zaman o hayat ma do. Gure ma stresli, ma xeftîn. Şun ma men ke yo saz xu guretên, yo dercinin, bütün eyi dert mi, sıkıntı mı qedin. Yani ti saz cenên? Kesinlikle evet abi. Peki ezebî xud ti qehna saz cenên dêr vatên ezebî xud hemo ti nizewjî? Ez 16 serrî dere xu ya verîn 16 serrî mi nişta. Ondan sonra o rojna an roj işte gore sehayî der mi veta. Binik mikrofon berz bê. Gore sehayî der mi veta. Maşallah. Derê min a verîn 16 serrî mi veta abi. Maşallah. Peki vewê ti wext bi ti vewê xu diyar va yon ne? Mi va. Vewê xu di va. Vallahi mi vewê xu di va. Ola yazık ti laş. He ola. Saet weş. Saet weş. Eka binêk kena rehet paştê xu bişon koltuk. Tamam abi. Lingon xu derg ek, biro. Sağ ol. Vana binêk heyecan tu z bişik. Tamam. Sot zaf weş mi beğen ke. Lewnon tu çima, qirbon. Sağ ol. Lewnon tu desa, abi. Diyerbaz ma deyin. Vay vay vay. Ta Diyarbekir a omo. Gelê wayon biron, Diyarbekir, Yeni. Tirkî von Hani, ma Zazakî von Yeni. Yeni ra yo Xal Hecî ma est. Evana qe sêri çenê ke ya. O xu zî genc, ama evana qe hotê est. Hecî ena yo aşma mir telefon ken, von Yakup bira, Seyfettin, von Yakup bira, von qey Allê, von mi biger Zaza televîzyonî, von Zaza televîzyonî, von Yenid, von Hanî Diyarbekir, von zaf milet gueştarî kena. Eka mi baz gueştarî s ke, heyonê eka mi gueştarî ra vatên godarî. Von Hezretê Elî von, radiyallahu anh, von Tirkî von, von bana bir harf öğreten 40 yıl kölesi olurum. Yani ena zaf cumlêka hina manalî wa. Yo a roj mi pişte va Yakup, va ma viraştê tu program tu, va ma gueş non ser, va tu oca yo kelîmêk hena yoniş von. Mi va çira abi? Va tu von guedarî. Va Zazakî guedarî nîya, va Zazakî gueştarî wa. Mi va sinî gueştarî wa? Va bo kurmonc, kurmoncî va gueşa von go, va Zazêz von gueş. Godarî nîya, va gueştarî. Mi va temom. Îra tepîya ma nîvon godarî, ma von gueştarî. Godarî kurmoncî, gueştarî zî Zazakî wa. Xal Hecî Şukrî Qiliç. Xal Hecî, gelê Yeneyjon. Gelê Diyarbekirjon. Gelê Yeneyjon. In dîyerbaz ma Diyarbekir Yeni ra omo. Şima omîş hemî gueş xu non ser. Ma von Xal Hecî Şukrî Qiliç. Xal Hecî Şukrî Qiliç, çepik qê yî, Diyarbekir a, Yeni ra heyonî te sarî çimon ser omo, way Xal Hecî. Ma lew bino tu desa. Wallahî nano tu desa. Wallahî nano tu desa, bîlê ze nano tu. Deso derg. De hana ha. Vaj Yakup lew mi desan. Vaj. Yo. Di. Hîrê. Ina lewis qê Diyarbek Yeni. Qê Yeneyjon. Ma lewna tu desa. Tu xeyr ome. Sarî çimon ser. Binişro oja Xal Hacî. He, tu oja binişro, he, qirbona Xal Hacî. Ruş, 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 ruş. Ruş, lingon xu derg, qelûnê xu vej, tutun xu dek. Ti xeyr o, mîkrofon xu bino xu feka. Bik a. Ber diyar, ber diyar, ber diyar, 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 rêk, he. Bino xu feka. Bino xu feka Xal Hacî. Ha. Mi va ti xeyr ome. Xeyr mon bî. Teşekkür keno. Şima pêr, saet şima weş bû. Homa yardimî şima, şima başarî bî. Teşekkür ken bütün enê sazcorî. Şima têrê zaf teşekkür ken. Şima var bî, daîmî bî yani. Öyle. Ma lewnon tu desa. Peki, ay hê ver televîzyonê bi ho gueş non ma ser bo, milet heme ha ver televîzyon da, ti yina von se? Avon yîz çimo se amey, ma goştarenî, Humay kamneyê nîyê do, Humay başarî biko, yona Humay reydi bo. Allah yina razî. Emro Allah yina razî. He. Xal Hecî. Çik nîme Xal Hecî. Xal Hecî tiya, Xal Hecî bon mi ra. He. Xal Hecî, ena aşmeka ti hê gêrên mi. Ti von se? Vono ez şinikey ra ilkokula değer keno. İlkokula aile de estu. Aile, ilkokula na ti hê diyero von. İlkokula şadey mi estu. İlkokula not ez a vono. O mi de aile estu, eno dert mi de estu. Mi de en dert estu. Peki, biye tu aile tu d kom diyer von? Bê mi de, aile mi de dê de bi, yew birayê mi ke Adana, hini zor eşiyo, yo çevrê ma de birinci bi, menşur bi. He. Yewna birayê mi ewlî bi zî yıldırım çalpmış ke, yê zaweş vatin, aile, aynı birayê mi bi. O şi rehmet evana. Ne, yo şi rehmet. Allah rehmê xu pê ke. Yew qij mi zî, yew Halim estu, pê saz vun, Elazığ du. Sarê çimo ser. Ega gelê mîyemonon, eka şîvê Çolîg o, Yeni, Sîwere, Gerger, Varto, Dêrsim, çak Zazî est, hena xefîf şîve, binêk ayas, ti z kifş kên. Evet abi. Binêk şîvê ma ehena nîmonena yobîn, feqet Yakup Qoçax Sîwerega mîyemon bîyer, Gergera bîyer, Dêrsima bîyer, Vartora bîyer, çara yên wa bîyer, ez Zazakî yina fom kena, ez hena eşkena ez Zazakî yin iz qal bikir. Eka tu Zazakî mi ra çî fom kên, Xal Hecî? Ez fam keno, aynî fam keno. Ha, tamam. Mesela çin a. Ez, mi rî sehebe değer çik nîya. İspatlı ya, ez zon bi Türkî zî vono, zon Kurmancî, zon Zazakî. Heme hîrê zonû ra ez vono, hiç degiş nêbeno. Ya Hecî, ti ma kişt ver. Aynı est, yani ispatlı isterse, zamanım bu da ister vono. Ez ma eka von, ma eka von. Eke ma vaje, hatta ma je vajo nêqedîn, aynen nêqedîn. Ha. Peki, ti eka mar yo diyerek eşkên vaj? Ez eşken şima, emir şima. Mar yo ana Zazakî dengmeşkî ti mar von. Tamam, yew deng bu işi var. Gelê mîyemono, sot Xal Hecî zaf weş. Xal weş a yon nê? Weş a xal, weş a. De xal, etê ra yo silomêk bişiraw. Elew nati desa. Ez xalini ancak ez tıp de hênirî, Nêribî, Pîrozî, dewlê Pîrun, Pilişkun zî ez têdî silom erşeweno. Silomon erşeweno. Hurmetim têdin, ez saygı hurmetim estu. Ez Bingol Elon Ramon rî silomon erşeweno. Ez eqrabay ay zî. Ez ne kadar Batmon de Ramon işareti ra yeniz erşeweno. Maşallah. Peki ti xalê mir silomon nişrawên? Xalê hinî silomon nêwazen. Xalê ma tur şirawên, ma lew non xalê xu desa. Ha. Allah razî vaj, teşekkür ken. Xal Hecî, mar yo dêrik vaj. Ez pay ra yo ona runişte vaj. Yo kêf tu, ne tu runişte vaj. Ena deyîrî zî, eno Nêrib de axora Hecî Elî Süslü Elî ya, ena deyîrî o yo nespa yê vatu vac ez ay xatir deyîrî vun xatir de, yani tıp de henir henir. Sarî ser, çimo ser. Ehmedê mi leylo, Ehmedê mi leylo, Ehmedê mi leylo, mi marday derdon û kulo rîvaj, Ehmedê mi leylo, Ehmedê mi leylo, e, e. Ehmedê mi leylo, mi pîrday peryo rîvaj, heştay koyo rîvaj, pepukday serdê keron û daro rîvaj, Ehmedê mi leylo, may to kor, Ehmedê mi leylo, Ehmedê mi leylo, Saet weş ib, Xal Hecî. De dayê kore be maşe, bi lem dayê şekeron o dayê, dayê. Lemay şeker o cay heşon û xozon û vergon û cinaworon o dayê kore, dayê kore. Ehmedê mi leylo daya kara kor, Ehmedê, Ehmedê xu Mekke fermali, Ehmedê mi leylo. Ehmedê mi vade dayê, dayê demirî bîya yew qatê cilon de axayon û begleron û dayê kore, dayê kore. Demirî teber ke ma înay Musa de axon û dayê kore. Ez ispar boşo tirmik do be wî mono helaveyno delû fikrî mi ra savono. Dayê, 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 kore, dayê, kere, dayê, lale, dayê, ti kor ba, dayê, ti kor ba. Heho. Le Mehmedê xurî ardî ew qatê cilon de axayon û begleron û Mehmedê xurî verday ma înay Musa de axon û, e. Ehmedê mi sir siwar bi verê xwu taday tirmik de be wî mono. E, Del û Fikrî pencera ra ewnîno gon yew mi swa-, siwar de kewt û monê siloyan de tirmik de be wî mono hanî û çarey isto nikay dono. E, Va gelo ez par komo de kewt û monê siloyan de tirmik de be wî mono hanî û çarey isto nikay dono. E, La mela veş û kes û hes û hisê fatay meteron û fesadon û şeytonon o. Yew şeytonê ke keye ve cuaca piskînê Ehmedê mi avê duano. E, vûn û la Ehmedê Musa de axon û birincî çetey şêxon û şêxleron o. Da ete kor ba da e, da e, da e, da e, kor e da e. Lehmedê mi şono mayna xwu giredon û şono silom dono Del û Fikrî verde çok dono. Ehmedê mi îfade dono îfade îfadî seru dono. Îfade îfade ağayon û begleron o. Del û Fikrî tirawnin û heyfê şima ağayon û beglero fermonê şima mi dest veca şo ordîmono. Dae, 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 kore, dae, kere, dae, lale, dae, ti kor ba. Hehu. Lehmedê mi leylo, Ehmedê mi leylo, serê pîraşmanê be wê xetîmetî, binê pîraşmanê be wê xetîmetî. La eskerê Romî sungî vetî leşay Ehmedê mi kerde hetbetî da eti kor ba, da eti kor ba. E, may to to de ma ko kundon de bu ku ko ko vergon de bu zuru da e kore, da e kore, da e kore. Da eti kor ba, da eti kor ba. Hehu. Vay saetê weş, vay saetê weş. Xal Hecî, tu xêr ûmê. Allah saet weş bi tu. Zerrê ma vêşna. Ez şima pêrin teşekkür keno. Allah şima razî bo, zaf teşekkür keno. Şima baş tacî, şima daîmî bibî. Allah tu ra razî bo. Lanon tu dest, xal mi. Xala Hecî, wellahî mi nêzanê tena weş bon. Allah wekîl. Yoksa ez verê bînim, mi hiç mi ne dengbêjon ontin. Bu ponc ra ez boxaz ameliyat bîyo. Rapor esto, yarısı ses gitmiştir yani. Allah Allah. Mi wexto kurmoncî bedran huzna vati, mi veng nefes dayniz, mi veng dayni, mi wexto açarnayız, mi veng dayni. Mi hiç veng cira nêbirnayn, mi nefes dayniz dayni, mi açarnayız, qeydê lul beyindo. Maalesef ki aymış çin. Pe ena deyîr tu xur nuşta, yon deyîrî başqa te. Ne, ne, ena deyîr eno wextê Şêx Seîd dima tu dî toy belli başlı merdimi berdi kişti yani kişti. Evet. Eni Ahmed Musa Ağa tira voni cor abi yani devonde Elazığ ra hesabin o cerafı. Saet weş. Eni bad kişti yani, tu yew çevre de berdi belli başlı merdimi kiştin, ay kişti. Tamam. İşte ay may bermay ser vat yani may. Mi viraşt, mi çer ponc heb bizzat viraşt, ko zamanê ma çinê bu. Zaman biç, eynî mi çer ponc heb zazay mi viraşt, eynî mi viraşt. Dêr tuye yani. Sarî çimon ser. Yalnız ko zamanê ma 70 nêbu yani, 70. Ay. Ne, ne, ma don vatiş, ti qe meraq me. Ay deyîron to, Ayaz piya. Ayaz dêrî weş est. Tabii. Ma ömş hem to he Ayaz. Birayê mi dêrê za weş yani. Ona dêrî weş Allah. Allah razı olsun. Sot yîz weş. Sağ olun. Dêrîz weş. Allah razı olsun. He. Gele o mazon evana qey diyerek e vaş. Diyerek iz vaş şimar. Tabii, tabii ki. Vaş abi. Şon ma veudib. Şon ma veudib ma zaf qefliye. Tabii diyerbaz, millet nizona te qefliyaye, qefliyaye nî. Millet vana vaş. He, ma Çolîg ma Zeynep köyü esta, dewê Zeynep. Ma oja de vizêr şond, ma rî yo qedir qîmetêk na ro, muxtarî ra, pîya însanonî ra, pa cînonî ra, pa xuertonî ra. Ma ci rî tera selom, Allah hemin ir şirawên. Ma zaf yînir teşekkür kên. Miletê ma zaf misafirperwer a, Ayaz. Kesinlikle abi. Evet. Aynen otur abi. Yanî zaf misafirperwer. Zaf hürmet dun. He, vallahi billahi. Gerçekten. Ma yo diyerek bige qirban. Xaşina qenî vona xatir ti ey. Wî zalimey mi emrî xuda ti ey. Ti xaşina qenî vona xatir ti ey. Çi dinyê ka derewîna xayîna ay. Heywax mi rî têna mi rî gunak mi rî oy. Çi dinyê ka derewîna xayîna ay. Heywax mi rî têna mi rî gunak mi rî oy. Zerrê mi kul ke derî keşîya, alê kena ti qeqê xo şanî bîyay. Ti zerrê mi kul ke derî keşîya, alê kena ti qeqê xo şanî bîyay. Ti pêrî mi kesipî derdon xwu ray. Heywax mi rî têna mi rî gunak mi rî oy. Ti pêrî mi kesipî derdon xwu ray. Heywax mi rî têna mi rî gunak mi rî oy. Derd mi giran birînê mi xwerîya, ez a dunyan qet û helal nikemay. Derd mi giran birînê mi xwerîya, ez a dunyan qet û helal nikenay. Tu kul keder kerdî zerrê mi şîya. Heywax mi rî têna mi rî gunak mi rî oy. Tu kul keder kerdî zerrê mi şîyay. Heywax mi rî têna mi rî gunak mi rî oy. Saet şima zî weş. Saet şima ser. Abi, Allah saet weş, emir derg babê min. Eyvallah, Eyaz bira. Zerrê ma hemdan. Teşekkür kena. Allah razî bi, sağ olun. Mîkrofon ber ver fê xo, Xal Hecî. Saet to weş bû, daîmî bû, veng to daîmî bû, dinya ra bû. Allah razî bi, Xal Hecî. Xal Hecî, ti rêwnana dîyarovon? He? Ti rêwnana dîyarovon? Mi nêva, ez îlkokul a von, îlkokul. Ha. Aynı îlkokul a von. Kek Eyaz? Aynı yew değerê dapî de mi de esta, ma nênuşta yanî, değerê dapî de aynı. Tamam. Kek Eyaz, ti hena rewnana, ti hena aşiq dîyeronê, ti bacê? Wellahî abi. Milet tu ra va vê sot tu weş mar dîyero vac, bacê. Yanî yo eşq zerrê mi de. Hana. Ez zon nizon yanî. Qişkekî ra. Evet. Yanî qişkekî ra, evet. Yanî 11-12 serrî ra îna yo eşq o zerrê mi. Ondan 16 serrî ya pê mîn kota muzîk. Ha. Peki qe hena sahne tu êst? Mesela vêwon id, televîzyon id, vêvon id, yanî özellikle konser id, festîvalon id falan. Özellikle vêvon nişîya. Ha. Mesela ma şî, yegên mi, aile içi yanî, vêvê ma bî eşya mi vat yanî. Ha, mi zaf vat. Ti vatên yanî. Evet, mi vat. Yanî o heyecan tu şiki devana qey. Evet abi. Hacî dayî de heyecan çin. Şima de heyecan est Hacî dayî? Tu qe şî televîzyonon falan? Şî la, yew TRT Kurdî rayk ez berdo Ankara, rayk ez berdo Îzmîr, TRT Kurdî. Maşallah. Tu oca zî va? La tabî mi va, uçakla berdo, uçakla ardo, pê mesrafayî de 500 para, 500 milyon mîr para erşewte her sefer. Perêz de tu. Her sefer 500 erşewte. Peki oca tu weş o mi yon televîzyonê ma? Ewta daha ma rehat, ewta ma daha rehat. Ça rehat, ça rehat? Ewta, ewta ma. Ewta rehat, he. Weyra ma dest xo ma xutê nêdayne, aya wana, yanî se eskere yanî. Allah Allah. Weyra ay ma. Yanî von etya ma daha rehat Ayaz, kek Ayaz. Ma ewta rehat. Demek ki uca rehat nîdîya. He? Uca zaf rehat nîverdo. Ewta ama işte dest xo gere xutê nêdî ki, gere xutê nêdî. Eka însan dîyerbaz, însan sanatçı, gera ti rehat ib. Gera heyecan tut çinîb ki tu hena wext dîyer va tu zerrê xo ra vaj. Yakup abi, ez Çolîg ra inkê ez îna vaj, yo yegên mi, Hikmet Kolato. He. Tir zaten video mi yî şawit. He. Mi virî nîya ve bîyerî te. Maciristan. Evet, yir zaf zaf ez silom kena. Zaf ez ra hes kena. Ez zaf heyecanlıyım. Ez ma îta Yakup abi xo dî, o samimiyet, ondan sonra tîna ma karşılanmış ke, zaf yanî heyecan mi şike yanî. Şu anda hiç, heyecan çin yanî. Yanî mi zaf ke rahat. Peki te hemo nîyomê ez zaf heyecanlıyım. Allah Allah. Qirike mi beriye enişkem vaç. Ez ma îta hepya rahat. Abi Allah tu ra razî. Vallahi heyonê êr komya dîyerbaz ma ard tîya ra pê wuyayişî û Xal Hecî. Musade şima est, ez çik vanî, baw. Yakup abi gerçekten yanî mi te takip kerdî, keye de, kende mi takip kerdî, zaten verî to mi va dengbêjo, dengbêj vo, heqî dengbêj vo. Yew merdim, yew na başka dengbêj, yew kilome yew deyerê yew buzî. Gerek ay dengbêj heqî vaj maşallah çi weş vono. Wexto ke ay dengbêj van, dengbêj nizon vaj, demek yê de yew kemine esto. He. Ya xeyr nexwazê ya hasude ya zî dengbêjê de yew kemine esto. Kenê dengbij û profesor vûn, maşallah çi weş vûn. Hele hemina vana maşallah. Xora zaten mi taqîb kerd, eynî to de esto, eynî şerta to de, eynî ya, bîzat to de esto yanî. Mi verî en mojbat. Heta wal kurmanc ma bizonî, kurmanc ma toy mixenet bî yanî, çarnen yewnur bişkînî. Olmadı. Ya de veng Homay daw. O zîn zî Homay daw. Yanî e bişo wa e vajo, e çi îcab kena zîn, a bî xo engel bo. Ne gerek yanî? Eka, aya wa dab gune yen meydo. Hem ez Allah'ın emrine karşı beno, hem zî kulun hakkına tecavüz beno. Ki wexto ez engel bo. Ya ez çind weş bûn wa e vajo. Çi ez vajo wala engel bo. Eno bira min îşo vajo. Ne, olmaz. Eka Xal Hecî, kek Eyaz. Dinya pê milyonon dîyerbaz est, sanatkar est. Veng yoy monen, veng yoy. Ney monen? Numunen abi. Allahu Teala her yo înson yo reng do vengî. Reng. Musaade to esto, bo neway no heb Esma Husno ez ezber ra zikir keno, ay mi de esto. Ez ezber ra, manonî zî hemen hemen zono. Maşallah. Ez Mewlid û Kurmancî hemd û bêhemd ez ezber ra şon, topê ezber ra şon. Maşallah. Hafizê tu zî esta yanî, Kur'an mi? Hema zî gêna, hema zî wexto wexto çîr meraq baz. Aya zî wers ti lew binon û döşeyî ra ez lew non. A, rica ken. Ya şima ma mahcup ken ya. Şima ma mahcup ken. Ez zaf zaf teşekkür ederim. Allah saat weş bite. Hacı amca. Homay kamne şima nêdu, şima Homay şima reydu, şima mahcup kene. Tira Kur'an, tu hê Kur'an wonen, ti mewlid wonen, ma lew non nigê tu ra. Ez şima rî yew xitab bon, mewlid ra bon isterse. Ona qisa yew bon, çik bon. Tu toy, toy ca yanî on. Wazena kura şima bine zacet biyo. Hiç fark nêkeno. Bine bacê mar hana misreka qişkek one. Tamam. He, wa Ayaz bira mar yo dîyerek vaj. Tabii, wa vaj. He. Ayaz. Ayaz tu yakışmış sahne bin biro ha. Allah razı abi. Ha, heyron Allah tu ya. Kenê şarî, kenê şarî, kenê şarî, kenê şarî. Kenê şarî, kenê şarî, ti qe bîya vê, vê şarî. Saet weş, saet weş, saet weş. Ti ke bay xwu çi delal bîya, kenê şarî, kenê şarî. Ti ke bay xwu çi celal bîya, wulay ti înke şîya bîya vê, vê şarî. Wez bimirî, wez bimirî, hey waxtayê wez bimirî. Burê yê siyay çim yê lwîlî, tersena wez yê meberî. Wez bimirî, wez bimirî, hey waxtayê wez bimirî. Burê yê siyay çim yê lwîlî, tersena wez yê meberî. Saet weş, saet weş, saet weş, saet weş. Kek Eyaz, ez lew nana tu çima. Wez bermena, wez bermena, hey waxtayê wez bermena. Ez kuriyê ra zaf hes kena, semedê xwu xeniq nena. Wez bermena, wez bermena, hey waxtayê wez bermena. Ez xwu rê ra zaf hes kena, semedê xwu xeniq nena. Wez bimirî, wez bimirî, hey waxtayê wez bimirî. Gurîyê yê sîyayî çim yê lwîlî, tersena wez yê meberî. Gurîyê yê sîyayî çim yê lwîlî, tersena wez yê meberî. Boya wurişta pay mi Türkçe Türkçe ha. Anlamî bizon. Allah razı olsun. Lew nana tu çima. Aferin. Allah razı olsun Hacı amca. Lew nono tu dest ra Hacı amca. Aferin. Kek Ayaz, aferin. Sağ olun abi. Vallahi sot tu weş bro. Allah razı olsun. He. Saet tu weş, sot tu weş birê mi. Wisif zemon mayes qirbon. Bir şey Türkçe söyleyeceğim. Türkçe. Değerli misafirlerimiz, değerli güzel insanlar, önce büyükler, gençler, herkese. Bazı eleştiri alıyorum. Tabii bir insan eleştiri almadan hiçbir yere de gelemez. Şöyle, Yakup abi, bazen sesleriniz bozuk, doğrudur. Işık sistemi az, doğrudur. Programda bazı kusurlar var, doğrudur. Koltuklarınız çok lüks değil, doğrudur. Masanız lüks değil, hepsi doğru. İtiraz yok. Peki hiç dediniz mi? Bu Zaza televizyonun geliri nereden geliyor? Ey Zaza halkım! Hani ben diyorum ya, 15 milyona yakın Zaza var. Ey benim güzel halkım, benim güzel insanlarım! Bakın bu Zaza televizyonu, stüdyosu İstanbul'da. Üç dört kat bir bina kiralanmış. Hiç dediniz mi bunun kirası nereden geliyor? Bu televizyonun geliri nereden geliyor? Hiç bunu sordunuz mu? Federasyon Başkanı Sayın Murat Bukan, bu televizyonun kurucusu ve ekibiyle beraber. Size yemin ediyorum, kendi imkanlarıyla bu televizyonu kurmuşlar, bize hediye etmişler. Biz buna sahip çıkmayalım mı? Hiç sordunuz mu? Yahu Yakup Koçak, siz orada program yapıyorsunuz. Sizin geliriniz var mı, yok mu? Biz bunu burada kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Allah'a şükür, 100 yıl da ömrümüz olsa, 100 yıl da kendi imkanlarımızla yaparız. Bir gün federasyon başkanımız Sayın Murat Bukan beni aradı. Bana Yakup abi diyor. Ben de onun gözlerinden öpüyorum. Abi dedi, sana bir görev düşüyor. Buyurun dedim. Sen bir şov programı yapacaksın. Yapıyor musun demedi, yapacaksın. Direktmen talimat verdi. Ben de kabul ettim. Dedim, niye siz bu kadar bu televizyonu ayakta tutuyorsunuz? Bunun için çalışıyorsunuz, gece gündüz demeden ben bir şov programı mı yapamayayım? Yapıyorum dedim. Bunlar hepsi bizim imkanlarımızla. Bakın, size yemin ediyorum bugüne kadar Yakup Koçak Şov, Ma Hê Yêni Şov'a bir tane abimiz Elazığ'da Cema Düğün Salonu sahibi, o da bize katkı olsun diye burada dokuz tane eleman çalışıyor. 7,5 milyar para vermiş. Yani 7500. O 7500'ü de buradaki kameramanlara ve müzisyen kardeşlerime pay etmişim. Kendime de kuruş para almamışım çünkü bunu ben gönüllü yapıyorum. Çünkü ben Zazayım. Bu televizyon Zazaların televizyonu. Ceketimi satsam dahi ben bu programı sonuna kadar yürüteceğim ve Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle biz bunu başa götüreceğiz. Ne için? Kocaman bir Zaza halkı için. Ne için? Kendi milletimiz için. Murat Evet. Bukan abime de buradan sevgi Başkanımıza, saygılarımı evet. gönderiyorum. Murat abinin yaptığı bu büyük bir fedakarlıktır. Çok. Tabii ki de Zaza Evet. halkının da buna sahip çıkması lazım. Sahip çıkması Kesinlikle lazım. çıkması lazım. Bunu Hepimizin görevi bu. Defalarca dile getirdim ama yine getiriyorum. Programımız da hepimize, bütün Zazalara hayırlı uğurlu olsun ama gerçekten sahip çıkmamız lazım. Ben de Murat Başkan'a ve ekibine hepsine çok teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum. Yani Allah onlarla beraber olsun. Teşekkür ederim yani. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Hani bunu ben niye sitem ediyorum? Bazen bana diyorlar ki işte doğrudur, ses sistemini biz düzelttik. En azından bir iş adamımız çıkar deseydi ya Yakup abi size üç tane mikrofon alayım. Biri çıkıp gelseydi üç tane de yaka mikrofonu alayım. Biri çıkıp deseydi ya cihazlarla bir değişiklik yapalım, stüdyoya bir değişiklik yapalım. Ama yine Allah hepsine razı olsun. Bizi izliyorlar. Kendi imkanlarımızı yapıyoruz, yapmaya da devam ediyoruz. Ve reklamlara gidiyoruz. Va xal Hecî vaj ma şin reklam. Ma şin reklam. Tamam, sarı çıkma sen.